Anih tơ čĕ. Nĭt anei Dega News kiăng pơdah đĭ ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta brei ta ƀuh klă leh thâo mĭn kơ tlei hdĭp kơ rĭm rĭm mông. Yuăn anei kâo mâo mă lu kơ ană ƀuôn sang ta gum gôp tlei pơhiăp. Leh lu tơpul mơh kơ ruă, tlei kơ ruă ruê. Kơ tlei thâo khăp. Leh dơ̆ng lăng knŭk kna phung Yuăn thâo djru ñu lĕ. Leh dơ̆ng mâo mă đa lĕ Yuăn ta ƀu dưi ngă sa mta kơ ôh ñu lĕ. Ih ƀuh ñu lĕ. Pă Thái Yuăn mă lu, pă Mi Yuăn mă lu, pă Việt Nam ta Yuăn mă lu. Leh dơ̆ng pă anih Sài Gòn, leh Gia Lai Yuăn hră djăp jel leh. Ƀu Yuăn ƀu dôk. Ƀu mâo anăn Yuăn ƀu dôk ayŏng adei. Yuăn anăn tlei anei hlăm kơ čưm anei kơ ruă ruê. Anăn ta thâo mơh. Či ƀai Yuăn ka ƀu dôk đăm. Anăn brei ih thâo ƀuh klă kơ tlei čŭn glĕ ruă ruê brei ta thâo. Anăn anei tlei pơhiăp kơ tlei hdĭp kơ ană mnuih. Ta hdĭp. Ta khăm hmâo tlei hil, khăm hmâo tlei bruă ngă ta ih thâo hdĭp. Yua kơ lĕ. Ƀuôn sang ta hmâo knŭng djuai kiăng yua kơ ană ƀuôn sang ta kiăng hmâo plei pla. Ta ngă bruă ta ngă bi kơ lei. Ĕp kăp kơ ta kiăng. Kiăng hmâo tơpul yơh. Ta ngă hma kiăng hmâo pơdê yơh. Ta ngă sang kiăng hmâo pô dôk, čŏng čilian kiăng hmâo pô rôk yơh. Anăn yơh. Anăn anei kơ tlei Yuăn anei ñu đặt câu hỏi ñu lĕ, anăn. Tại vùng Tây Nguyên biểu tình để làm gì? Ih ƀuh yơh. Akŏ ñu ñu čih. Mă mơ̆ng thŭn 2001. Anăn anei lu mnuih ană ƀuôn sang ta kâo mĭn anei lĕ kâo ƀuh lu mnuih yơh tơ pơmĭn. Huĭ kơ ană ƀuôn sang kơ ñu huĭ. Ñu ƀu thâo krăn ôh tlei hdĭp kơ ñu pô. Mơ̆ng pă ñu rei, ñu kăn thâo. Yuăn anăn ñu huĭ. Tơdah ñu hmâo tlei huĭ msĕ pơmĭn msĕ hŏng ayŏng adei ta biă čar Mi dih. Msĕ ayŏng mĕt wa ayŏng adei ta dôk pă ñu anei čar Thái Lan. Hăp pran anei jua. Ta mă dôk sui ayŏng adei tañ đuč. Hơnei Yuăn ñu ka ƀu dưi dôk ôh mơ̆ng tlei pơmĭn ih. Yuăn ñu dôk mơ̆ng sang ih đuč tơdah anei. Yuăn ñu dôk mơ̆ng plei ih đuč. Yuăn ñu dôk mă lăn ala ih đuč. Tlei pơmĭn ih ñu ka ƀu dưi mă, ƀing Yuăn ka ƀu dưi mă anei. Anăn brei ih thâo klă mĕt wa. Hơnei Yuăn ñu dôk tui duah tui mă. Hơnei anăn pih păng dram gơnam ih hmâo yuôm đăm ƀă la pih jel leh ayŏng adei mĕt wa. Ƀu mâo dôk sa mta lĕ kơ. Ană dăm ih, ană dra ih ñu mă yơh. Biă dah lĕ hloh kơ dơ̆ng ƀing kian bruă ih ñu ƀơ̆ng yơh. Ñu brei sĭ tui yơh đa. Dôk sa tlei mĭn ih tui sa boh akŏ anei ñu ƀu thâo anăn mă. Thâo ñu mă ih mă drei čan ih đuč ñu čăm piêng ih ñu krư̆ ih đa. Tơm anăn ñu dưi ngă. Leh kiăng ñu mŭt mă akŏ tlô ih anei ñu kiăk ih ñu ƀu thâo kiăk. Yuăn anăn ñu tơ huĭ ra dih ayŏng adei mĕt wa. Ih lĕ ñu mă lăn, lăn ih pih leh. Pơtâo, pơtâo yuôm đa kui ƀing mia, ƀing pơsơi ñu mă jel yơh. Ƀuh mơ̆ anăn dôk mta. Thŭn 70 mia dih ñu nao mă, mâo mă akŏ ih đưm dih. Ñu yua Yuăn bai tư, Yuăn bai tư. Ñu mă ôh, mă ôh, ñu nao mă kơ ñu nao mă. Ñu pia kăn krô ñu. Ñu nao mă kơ ih. Leh ñu nao mă kyâo ih dih, dih ñu nao mă ih. Pô pơtâo ih pơčư̆ dih ñu mă ayŏng adei. Brư̆, brư̆, truh ñu tuh ană biă ñu lu lin dih dơ̆ng hiam pă. Kyâo ih jel leh, pơtâo ih pih. Ia čroh hnoh ih jel leh. Ih đĭ hăng kơ čŏng čư̆ kăn hmâo ia, ia ñu mơh. Yơh run. Leh dơ̆ng, kơ tlei mei kiăng ruă ruê leh lĕ. Ƀing ih mâo čang hmăng pih păng bruă. Yua anei tăm ană plei pla ta anei dôk lăng đuč. Yua kơ dôk lăng đuč. Ƀu dưi ngă sa mta kơ dôk. Či dưi ngă. Tui ih kơ mă kuñ ih wô anei, ih dưi ngă. Mă kuñ ih wô ih dôk mơ̆ng sang krư̆ bi kdơ̆ng ktang mơh. Biă pơ ngă atơ ngă tơ mơ̆ anei. Anăn ta yua. Jing thâo krư̆. Thâo kiăng ih, lăn čar, thâo kiăng ană mnuih, thâo kiăng ană biă, thâo kiăng kơ amĭ ama, thâo kiăng knŭk djuai. Anăn ta mŭt, anăn mŭt krư̆, dôk krư̆ dơ̆ng mơh, ih ƀuh yơh. Tui ñu mă ñu pơjing kơ ƀu dưi, ñu mă drei čan tui. Ñu mă krư̆ tui, sa tlei mĭn ñu ƀu dưi mă. Mtô anei, anăn Yuăn pô pơhiăp Yuăn anei, yua chín người mười ý. Ƀuh yơh. Phara, phara tlei mĭn ñu ƀu thâo mă ôh. Mbah thâo năng, mbah anei ih ƀuh thông tin báo chí ñu yua anăn ƀing gián điệp. Yua kơ arăng pia gián điệp. Gián điệp ñu yua anăn tội an ninh quốc gia. Ñu huĭ ñu hil mă. Gián điệp anăn dăng gián điệp mă tui ñu tui kơ mei dôk anăn ƀing tlĕ lĕ anăn mâo mei ƀing Yuăn. Thậm chí dôk mơ̆ng quân đội anăn mei ñu. Kơ dôk khŏng bơphao ñu thâo. Leh dơ̆ng, tơlơi khô anet khô prŏng thâo pô phao lĕ pơčư̆. Sa kơi mâo mă, sa kơi anei nao tơbiă đuĕ hiam pă ñu tui anăn đa ñu. Tui anăn. Mă hĕ tui anăn ñu huĭ, ƀiădah kơ tơlơi blah ngă anei dih mtam, sa kơi thâo soh pô phao ñu. Đang yuăn ñu pô. Anăn ñu yua gián điệp. Leh dơ̆ng tơlơi gián điệp hiam pă, ƀing dôk mơ̆ng tơpul quốc hội ñu yơh. Mbah hiăp ñu lĕ dôk yư đảng, yư đảng đuč ñu lĕ ƀuh yơh. Săm ñu klĕ pơ sang ñu nao mâo prăk, prăk ñu ƀơ̆ng prăk anăp lŏn ƀuôn sang anăp plei pla ƀu djăp ôh. Ƀuh ñu sĭ thông tin, thông tin kơ, thông tin mật tơ ñu. Thông tin mật tơ ñu lĕ. Leh dơ̆ng pô phao ñu anei, thông tin mật ñu ƀơ̆ng ngăn anei, anăn rô anei, anăn ƀai pih păng ñu ƀơ̆ng sĕ soh. Hlei ƀơ̆ng lu, hlei ƀơ̆ng lu, hlei ƀơ̆ng ƀiă, ƀơ̆ng ƀiă yơh. Prŏng anet ñu ƀơ̆ng anet, prŏng prŏng ñu ƀơ̆ng prŏng. Danh sách ñu mâo pih đang ñu, ƀudah ñu sĭ čar rơngiao. Sĭ čar rơngiao, čar rơngiao mâo mă năng ñu mơh, čar rơngiao brei. Pơdah thế giới anei thâo, leh đăng hiu, mơ̆ng toàn thế giới anei thâo kơ tơlơi soh. Pơtui leh anăn, anăn tơlơi prŏng, ñu yua anăn thông tin, anăn tự do thông tin anăn. Ñăm ñu thâo, đang ñu pô pơdah. Tui mơi dôk pơ Thái mơi thâo, mơi thâo. Mơi ƀuh mơ̆ng prŏng ñu, ñăm kơ ñu ƀơ̆ng. Mơ̆ng kơ pă ñu ngă, pă ñu nao. Tah hlei pă ñu ƀiă mơi thâo, mơi thâo, đang ñu pô, anăp plei pla ñu pô yơh. Pơčrang brei kơ mơi, ruă ruê brei, leh dơ̆ng mă rup brei, anei dih mơi thâo. Čar Mi kar kaĭ thế giới anăn quốc tế, kar kaĭ anăn kơ arăng brei anăn ñu yua mă mạng xã hội anei. Ñu mă đóng thuế mơh ƀuh. Thâo sa sel mơh kăm sam ta kơ ôh yang dei mĭt wa. Anăn tơlơi anei đa lu mta kơ ană ƀuôn sang tŭ ƀuah. Tŭ lĕ đa prŏng ta ƀu jing ta, prŏng ƀu jing, ƀu jing ôh. Ih dlăng yơh. Pih păng hơnei. Ñu ƀu thâo nao mă knŏng tơlơi pơmĭn ñu thâo mă ƀơdah pih ñu mă anăn. Knŏng ñu yơr tơngan ñu pô. Leh dơ̆ng ñu soh tơlơi phiăn anăn arăng či pô đuĕ mâo ƀai pô đuĕ. Ta lĕ blah anăn mâo blah ôh yang dei. Tơlơi blah leh anăn blah kơ ñu. Gĭt ta blah kơ ñu. Ih anei sua lăn ñu ih blah, ih mâo sua lăn kơ ñu. Lu yang dei ta plei pla ta ană ƀuôn sang ta ruă ruê dôk čar rơngiao. Hlâo dei kơ tơlơi hil anăn kiăng blah yơh. Ta ih blah ih soh tơlơi phiăn. Trường hợp ñu blah ih ñu pơdjai ih hlâo. Ƀu kiăng ih blah arăng mnuih čar nước pơkŏn đồng minh pơkŏn anei ngă kơ ñu. Anăn yang dei brei ta ih ƀuh lă. Ta mâo blah. Ơi yă mĭt wa kơ hŏm tuôn ta đưm ta mâo kăn ta mâo phao ta pô Mi brei ta pô ta kăn blah ñu lĕ mơh. Ta knŏng đuĕ kdăp đuč. Mă kơ pô. Ơi kơ pô ngă Phrô đưm dôk tlê. Knŏng đuĕ kdăp đuč mĭt wa yang dei. Djă phao lĕ lĕ anăn, anăn djă phao pơkiăng kơ pô đuč yơh. Knŏng djă phao rơ̆ng hiu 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 pơnah ta ñu tăp mâo mâo. Ih ta ih ƀing Phrô mơ̆ng hă. Hlei ngă Phrô rơnŭk đưm dih. Tui kơ ƀuh, tui kơ thâo. Ih ta ƀing wăt ƀing dôk čar pơ Mi kar kaĭ mơh. Hlei dôk čar Mi hơnei, ƀing dôk tơhan krŭ hơnei. Ih thâo, ih hŭng hă yơh. Ơ, thâo yơh. Knŏng pơhil dơ̆ng tơ ñu đuč yơh, pơngă dơ̆ng tơ ñu lĕ, lĕ djă phao anei hiu lua pơnah ƀing Việt Minh, mtam ƀing bộ đội pơtih, bộ đội pơtih, ƀing Yuăn cộng sản anei mtam lĕ ƀuh ƀuh. Dơ̆ng đuĕ kdăp ih. Mơ̆ng tơpul ƀing krŭ hơnei ƀing dôk pơ Mi lu, ƀing tha đa 70 thŭn. Đa 75 thŭn, đa 80 thŭn anei lah. Dôk Mi dih, dôk ruê thâo. Ih tui ih tơña lĕ thâo ƀu djơ̆ kơ lĕ. Dah ta djă brei phao dơ̆ng ñu blah djiê lah, ƀing Yuăn dôk mơh. Dah leh pran sua tui ta pơhiăp ta nao blah ta ñu nao, ƀing ñu ƀu djơ̆ dôk. Anei kơ rơnŭk đưm ƀu brei blah ôh či. Knŏng đuĕ kdŏ ñu yua phong thần đuč yơh. Djă phao. Ƀing dôk, ƀing gah Mnông dih anăn ih hŭng ƀuh yơh. Lu, mâo mnuih pơkŏn dơ̆ng. Leh dơ̆ng nai rŏng. Mă tuôt. Ƀing tơhan krŭ in. Pô đa djai leh đa. Dôk dŭm čô anei. Tơl lei krŭ. Dah ih kiăng tui deh tuah, tui tơña ih tơña lĕ ƀing ñu tơpul djă bruă ih thâo yơh. Ta mâo blah tơ ñu ôh. Mơ̆ng rơnŭk đưm tah ta rơnei kar kaĭ mơ̆n. Ta nao hlei kih kal. Ta ih blah ƀuh mâo phara ih anei sua lăn ñu anăn. Ƀu djơ̆ lăn ta ôh. Pơ ta lăn ta pô, hmua ta pô leh anăn. Arăng ƀuh arăng phat kđi brei săm pih păng brei ta dơ̆ng yơh. Ngă yơh. Hiam ta ngă. Mă tơlơi soh leh dơ̆ng leh rơkâo. Năm thưr pô, kơ nơ̆ng pô phat kđi kiăng pơkra, pơkra, pơkra pơ kơ ta. Yua anăn ta kiăng arăng. Lĕ blah. Lăm hčâo ta anăn, hčâo anăn jrê bê dah tuh čô ñu. Lăm sa tuh ta, čô ta anăn ñu 2000 čô ñu dih. Ih ƀuh yơh. Či thâo, ñu lip pih lăm sĕ kyâo pơnŭ leh anei. Ñu kañ pih yơh. Tơ kơ mâo lĕ hơnei anăn, kyâo ñu ƀơ̆ng djel, lăn ala pih, ană biă pih, lông pruă ta djel leh ñu ƀơ̆ng. Hơnei dôk sa tơlơi pơmĭn anei ñu ƀu thâo nao ngă. Anăn ñu dôk čăm čơ̆ng hơnei. Tơdah huă tơlơi pơmĭn anei ñu suă sâo pih yơh yang dei, mĭt wa. Ñu ƀu brei ih ƀu mâo lăn, ñu ih lĕ jing ƀu mâo quốc tịch ôh jing. Ih jing mnuih vô gia cư ih. Ih, Mi ƀu jing Mi, Prăng ƀu jing Prăng, Yuăn ƀu kiăng Yuăn, Đê ƀu kiăng Đê bây giờ. Ñu yap ih sĕ kơ klei ktop đi. Tui hluê ñu kiăng pơjing ih. Tui hluê ñu kiăng ngă ih, anăn ñu kiăng ngă ih. Săm anei ñu ƀu dưi, yua kơ ƀu dưi. Ƀai klei pơmĭn ta ñu ƀu dưi mă. Tơdah ñu thâo mă klei pơmĭn ta anăn, mă mơ̆ng thŭn 21, mă mơ̆ng thŭn 75 dih leh. Ñu prai ta ayŏng adei. Anăn, kâo pap ñe, hlâo bi mông leh ayŏng adei. Mơ̆ng mĭt mông kâo ruă ruê lu hluh dơ̆ng hăng klei ping brâo. Đi kơ anei, rơkâo bi ih đăng ký thêm, leh dơ̆ng hăng klei mră ruê, leh lăng kơ mơ̆n, leh dơ̆ng pih păng mnuih ƀơi lăn ala anei brei ƀuh kơ klei mră ruê anei. Kiăng thâo răng ta pô.